پروفیسر محمد حسین و پروفیسر زیب النساء کہ آ تعلیمی صورتحال، بلوچستان کالجانی جاور حال و آئی ء علم ء بابت ء گپ بوگ ء انت، تو ما گیشیں جست کنیں۔ بندات ء واجہ پروفیسر، تو تئی آہگ ء چہ پد تو وتی کالج نوکیں اگاں فنکشنل بوتا آہانی بابت ء سرپدی دے، و دومی بی ایس کہ بندات بوتا، کالجاں ہم بوتا، یونیورسٹیاں ہم ہستیں، بلے گوشن کہ بھی کالجاں استاد ء کمی ہستیں، ہما آسراتی نہ بوگیں، مختلف مائنر سبجیکٹانی کمی ہستیں۔ یک بلائیں درائیں کالجاں شروع نہ کتا، بلے باز جاگہ کالج کتا، بلے باز مسئلہ ہاں درپیش ہم دیما ہم ہستیں۔ تو اے بابت ہم چیزے سرپدی دے۔ ڈاکٹر صاحب، من 11 نومبر 2024 ء بحیثیت ڈائریکٹر جوائن کرتگ۔ و شمنی آیگ ء پد مستریں چیز کہ مئے ہرڈل دیما اتت، آ بی ایس ء ایپلیکیشن و بی ایس ء رزلٹ اتاں۔ مئے کرا ہرچکہ کالج کہ ہست اتاں، آنی زیادتر رزلٹ پینڈنگ ء اتاں۔ منی بی ایس برانچ ء ہما ریسرچ آفیسرز ہستاں، ما آنی منت ء گریں، بلوچستان یونیورسٹی ء منت ء گریں، و اے دگہ ہما کہ گمیشاں اوار آنی منت ء گریں کہ ما اولی ہمے کرتگ کہ گونڈوانی دنیا رزلٹ کلیئر کنائینتگ، ایشانی ایپلیکیشن کنائینتگ۔ یکے۔ دومی شے چہ پد مئے بی ایس کالجز کہ ہستاں، ما 14 بی ایس کالج ء را لیب سائنس اکوپمنٹس داتا، موسٹ ایڈوانس۔ و شے چہ علاوہ ما 30 کالج ء را بسز داتا۔ و ہمے وڑا بازیں کالج ء را فرنیچر داتا۔ شے چٹ کہ نومبر 2024 ء بگر تاں کہ تنی وہد ء تک ما کوئی 9 نوکیں کالج پچ کرتا۔ دور دراز ء، چو کہ آپسر ہیں، چو کہ مند ہیں، چو کہ پیشکان ہیں، چو کہ جیونی ہیں، ہمے وڑا اے بلٹن تا ما نہ کالج نوکیں پچ کرتگ کہ اودا کالج نہ بوتگاں۔ تے اولی سوال ء جواب اے وڑیں۔ دومی، ما کوشش کرتا کہ وتی ہما کالجز کہ اودا ٹیچر ء کمی ہست مارا، پورا کنگ ء کوشش کرتا۔ ما یک گشتاں ایسوسیٹ پروفیسرانی پروموشن، اسسٹنٹ پروفیسرانی پروموشن، لیکچرانی پروموشن، ما کوئی سے لاٹ انچو گوشت کنے کہ آنما شے لوئر گریڈ، اپر گریڈ، سیکرٹری کالجز، منسٹر ایجوکیشن و گورنمنٹ آف بلوچستان نے منواری ء اے بوتگاں۔ دومی سوال تئی کہ بی ایس ء تہا کالجانی تا کمزوری کوتاہی۔ مئے گپ انکار نہ کنی، ہستیں۔ لیکن بازیں کالجاں کہ مئے کرا بی ایس چلگائیں، اودا آئینی اکا دکا مائنر پیپراں ٹیچرزانی کمی ہست۔ و ما کمی مئے کرا یک دگہ سسٹم یا کہ مئے کرا پرماننٹ ٹیچر اگہ نہیں، ما وڑا ریمونریشن اچ مردم زوراں۔ یعنی مارکیٹ آ کہ ہما مردم بالپرس فلاسفی ہیں، کمپیوٹر سائنس ہیں، لا ہیں، یا سائیکالوجی ہیں۔ تو ما چون کناں کہ ما شا مارکیٹ آ ما زاگاں کہ ایم اے، ایم ایس سی کرتا، ما آیاں ہائر کناں۔ او آیاں زورا ما ڈپیوٹ کناں۔ تو یقین بکن کہ مئے کالجاں من گشرتیا گوشیں کہ مئے ہما کالج کہ آئیں تا بی ایس چالگائیں، تو برو وزٹ بکن بچار، ترا آنی رزلٹ کمپائلڈ ملاں۔ او آنی ٹیسٹ، پریزنٹیشن، کوئز، درہا ہستاں۔ اور ایگزام مئے کرا چو نہ انت کہ سرسری، نہ، باقاعدہ مئے کرا یک کنٹرولرے ہا کہ آ ایگزام یک اسپیسیفک ڈیٹے داں۔ ڈیٹے دیگا پدا چی کن کہ آ کوئسچن پیپر انچو کہ بلوچستان یونیورسٹی یا بورڈ کلیکٹ کن، آ کوئسچن پیپر کلیکٹ کن، وتی کرا سیل کن، پرنٹ کن، پدا ایگزامینیشن سینٹر ڈکلیئر کن۔ ایگزامینیشن سینٹر انتا ایگزامینر جاں۔ دو دو سے سے ہال ڈکلیئر کن۔ پدا اے ٹائم کہ من سریاب کالج بوتگوں، سریاب کالج ما باقاعدہ یک ایوالویشن کمیٹی بنائیں تا ڈاکٹر صاحب کہ آ برو سجے ایگزام چیک بکن کہ آئی تا پیپر کمزوری ہا، کوئسچن پیپر دا کمزوری ہا، آ درہیں ڈیٹا ہمارا کلیکٹ کن بدن تاکہ ما چیزاں بہتر بکناں۔ تو من گوشیں کہ مئے کرا بی ایس تا اکا دکا کمی بیشی ہا، من گپ انکار نہ کنی، لیکن گمے مشکلیں حالاتاں او گمے چیزاں کالجز بی ایس یک شریں اندازے دیما برگ ء آیاں۔ او زیادہ تر پہ دوی من وتی اے گپ ء گوشیں کہ تو مئے ہما کالجاں کہ بی ایس بوتاں، آیانی گونڈواں بی ایس کہ کوالیفائی کرتا کمیشنر رزلٹ درامائینی آں۔ یعنی سریاب کالج ء کوئی 20، 25 آں، سائنس کالج ء 20 آں، ہمے وڑا پنجگور کالج ء، تربت کالج ء، اے بلٹا لوڑ لائی ء، بازیں کالجانی اسٹوڈنٹانی شہ کمیشن ء ریزلٹ اے پروف دیاں کہ مئے کرا بی ایس ء وانگ شر ایں او شریں اندازے بوگ ایں۔ باز جوان۔ لازمی بی ایس نوکیں ایجوکیشن ء یک نظامے تو لازم آ رواج گپتا و آئی ء وانگ ء رہبند، آئی ء انگیجمنٹ، اسٹوڈنٹ ء انگیجمنٹ بہ بی یا استاد ء بہ بی، گیشاں چہ گیشتیں۔ ساری اینیول بوتا، سالی ء پد مارچ ء کہ کلاس بوتا و دسمبر ء ایگزام بوتا، 8 ماہ 9 ماہ ء پد تو لازم آ نیمگا ہچ وڑیں پیپر دیگ نہ بوتا، لازم ایشی ء توکا اشیں کہ کوئز ہستیں، اسائنمنٹ ہستیں، پدا مڈ ٹرم، فائنل ٹرم، سمسٹر 1، سمسٹر 2، تو اے درائیں پروسیس ء توکا لازم فائدہ بی کہ آئی انٹریکشن اسٹوڈنٹانی گوں، استاد ء گوں، وتی کتاباں گوں، وتی کورس ء گوں، وتی زیادہ بی تو لازم آئی فائدہ باں۔ انوں سرکاری ذمہ داری ایں کہ ہما جگہ کمی ہستیں، سرکاری سطح ء تو آئی ء پورا کنگ ء کوشش بکن، استاد کمی بی یا اکوپمنٹ و سامان و شے کمی بی تو آئی پورا کنگ سرکاری ذمہ داری ایں کہ نمگا دلگوش بدم تو اے بابت ء الما فکر کنگی۔ زیب صاحب، مجموعی طور ء گرلز کالجانی حوالہ تو لسبیلہ کالجاں وتی ذمہ واری پورا کتگاں ہو ادا ہوں اتکے جناح ٹاؤن ء مرچاں گوسٹ ء اوور آل گرلز کالجانی تو مسئلہ چہ وٹ گندے؟ ڈائریکٹر شمئے دیما نشتہ و پبلک ء سرپدی بدے تاکہ آ مسئلہ ہائی لائٹ بباں، دیمترا ہنی گیش و گیواری بکن۔ جی۔ سر، دگہ تو اے وڑیں ایشو نیستاں، لیکن ہمے وڑ کہ سرا ہم گو کہ بازیں ہنچیں سبجیکٹ ہمے کرا ہستاں کہ آئینی ہمرا استاد نہ بیتیں، میسر نہ بیتیں۔ اور بازیں ہنچیں سبجیکٹ ہیں کہ آئینی ہمرا سے سے چار چار، مطلب، ہمے کرا استاد بیتیں۔ لیکن بازیں ہمے وڑ سبجیکٹ ہستاں کہ آئینی ہمرا اکا دکا ہم ہمرا، مطلب، نہ رسیتی آئینی استاد۔ تو اے بابت ء اگر اے چیز ء سرا اگر شما انچکا، سر، وتی نظر ثانی پہ کنی، باز بہتر بیت۔ ٹرانسپورٹ ء حوالہ، جنکانی روگ و آہگ، اے وڑیں آسراتی کالج، چونیں ہاسٹل ماسٹل من کلم گرلز کالج نیست، اے کینٹ است؟ گرلز کینٹ۔ کینٹ است۔ جی ہاں، زیادہ کالجانی تا نیست، بس سسٹم بازینانی تا تو ہست ہیں، لیکن ایشن کہ باز کمی بیت ہیں اور زاگ ماشاءاللہ باز زیادہ ہیں۔ یعنی مطلب جی ہاں، باز زیادہ بنتے ہیں۔ من میڈم ء گپ ء کمکے دیما بریں۔ واقعی یک مئے مستریں جنجالے آ ہستیں، آ ریشنلائزیشن ہے۔ ریشنلائزیشن مطلب ایش ہیں کہ کجان کالج ء کجان ٹیچر ضرورت ہیں۔ تو بازیں جاگہ ء واقعی سے سے چار چار ہے و بازیں جاگہ یکے نہیں۔ ایشی سرا کار بوگا، انشاءاللہ عنقریب کہ ما ایشا کنٹرول کناں۔ او ہنو میں ریسنٹلی کوئی 297 نوکیں لیکچررز آتا انڈکٹ بوتا، زی پر نوٹیفکیشن بوتگاں۔ او شی چہ علاوہ ہنو پدا بلوچستان پبلک سروس کمیشن ء ہم میل و فیمیل مزنیں تعدادی ء گوں ما پوسٹ داتا، ریکویزیشن دیم داتا، اشتہار ہم لگتا، 26 فروری ء لاسٹ کلوزنگ ڈیٹ ہیں۔ انشاءاللہ ہوپ فلی کہ اے تعداد بے تو میں ہما شارٹیج کم بی۔ دومی گپ ٹرانسپورٹ یعنی حوالے، ڈاکٹر صاحب، کالجز میں زیادہ تر بس ہا۔ ہاں، گیشتر۔ ہاں، البتہ ہرڈل ایشیں کہ چونکہ جنکانی کالجا تو جنک مارا ہر گس چہ پک کنگی ہیں تو اے بسانی تعداد کم ہے۔ کم ہے، ہاں۔ مطلب تو ما ہنو دیگ آیاں، ما گوستگیں سالا 30 داتا، ہنو پدا ما 20 دیگ آیاں۔ جی۔ اے سالا۔ گمی وسائلاں ما کوشش کنن کہ ہما کالج کہ آئی تا چیزے کمی ہم آیاں پورا کنن، پورا کنے کوشش کنن۔ باز جوان۔ پروفیسر صاحب، انچو کہ تئی تعلق سائنس سبجیکٹ ہیں، بلے ما امام بخش مجنون نے کہ سوت پہ شنگ بو، بلے ما تئی باڈی لینگویج دیت کہ سوتا سرور رسگا ہیں۔ تو اچ زانبی کہ تر لٹریچر ء گوں، میوزک ء گوں، یا حب و واہگے ہستیں۔ مجموعی طور ء بلوچی ء میوزک گوشندہانی بابت ء نعیم بلوچ ء، امام مجنون ء، امام مستانہ، تو مزنیں لڑے نور و نور ال استاد محمد عارف، تو مجموعی طور ء میوزک ء چہ وڑ گندئے، اے بابت ء مارا کم باز وتی شوق و حب ہم ظاہر بکن۔ ڈاکٹر صاحب، یکے انسان پروفیسر بہ بی او پدا گوں ادب ء نزدیک مہ بی، گڑا انچو بزان کہ آئی دیما تضاد ہے۔ ہاں۔ وقت انسان پروفیسر بو، گوں ادب ء ضرور ہم گرنچ ہیں۔ ادب آ چاہے وانگے لیول ء بی، لکھگے لیول ء بی، گوشدارگے لیول ء بی، یا وتی یک پروگرام ء تہ شراکت لیول ء بی، مکم اے درہیں چیز تھی ادب دوستی ء نشان انت۔ من وت یک زمانگے شاعری ہم کرتا۔ شاہ پد منی ہما کہ ماحول ہستیں، گیشتر ادیب و دانشورانہ ماحول ہیں کہ منی کرا بلے اگہ ترا شعر یاد ایں، ما گوش کن لوٹیں، اگہ یاد من نوں آ کوہنیں شعر یاد نہ باں، بلکہ آ پرشت پروش باں۔ بلے ہما حب و واہگ ترا ہست۔ من گوش داریں بلوچی ءِ درہیں شاعراں نی شعراں وانی، او من گوشندہاں گوش، کوئٹہ ادبی کے پروگرام بوتگ، من ترا ہر وقت دیستا کہ تو حاضر ئے۔ نہ، من کوشش کنی، ما، چونکہ منا ایک زبانے ہے، او من ہم سکھگ لوٹیں، من ہم یک اسٹوڈنٹے ہوں زبان حوالے ء۔ باقی گوشندیانی تہا منا نعیم پنجگوری خاطر دوست، دراہ شاعراں نی وت شعراں او گوشندیانی وتی انداز ہے، عارف بلوچ ہیں، شفیع ہیں، امام بخش مستانہ ہیں، نور ماں نورل ہیں۔ منا نعیم ای خاطر دوست ہیں کہ نعیم می تو ہر کوئی شعرا کہ آئی سلیکٹ کرتا تو آرا پچا آئی پدا گوشتہ، گوشگا گوں آئی یک دردے ہا۔ او تنا ٹائمے تو یک شعرے تئی سرا اثر نہ کن جب تک ترا ہما درد محسوس نہ بی۔ تو من گوشیں کہ مئے بلوچی ہرچی کہ شاعر ہا یا گوشندہ ہا، آ مئے انمول اثاثہ ہیں۔ باز جوان، ما استاد نعیم ءِ توارا سوتے ہوں پیش کنیں، بلے زیب النساء ءِ جستی ءَ پد، پرچہ کہ پروفیسر زیب النساء ہم لٹریچر ادب ءِ ٹیچر ہیں، استاد ہیں، پرچہ کہ آودا بلوچی ءَ لینگویج کم وانینگ بی، لٹریچر زیادہ ہیں، چونکہ یونیورسٹی ءَ وانینگ بی۔ تو مجموعی طور ءَ زیب النساء چون گندگا اسٹوڈنٹاں وتی زبان نیمگا وانگ، لٹریچر نیمگا وانگ، پرچہ استاد یک ذمہ داری بی کہ کریئر کونسلنگ بکاں یا ما اسٹوڈنٹ کہ ایڈمیشن لوٹی، ہمے کہ واجہ اے ڈی ایس نیمگے یا بی ایس، تو آ وتی زبان نیمگا آرگ ءِ کوشش بکاں۔ آئی ءِ مطلب ہما ذمہ داری ہے، چونکہ ما ہوں استاد یاں، منی ذمہ داری بی، مطلب ہر کسی ذمہ داری بی کہ وتی سبجیکٹ نیمگا آئی ءِ کریئر کونسلنگ بکاں، آئی ءِ طبیعت توکا اے وڑیں چیز ہستیں۔ تو مجموعی طور ءَ جنکانی رجحان چون ہے وتی لٹریچر ءَ گوں، بلوچی لٹریچر بی یا انگلش بی یا اردو بی، کجام بی حوالہ، خاص کر بلوچی گپاں؟ سر، بلوچی تو کافی اسٹوڈنٹ انچیں منی بوتگاں، ماشاءاللہ، کہ آئینا لٹریچر چہ کافی، مطلب، حب داشتا۔ ایون آئین انکسا تک کہ اما، مطلب، آئین شاعری بھی کرتا، آنی وتی بکس بھی بوتگاں، تو ما آئینا ہمے آئینا، مطلب، انکریج کرتا کہ شما کہ ہستیں دیما وتی کتاباں ہم بلکھے۔ شما اے نبشتہ کنگ ءَ یلہ مدئے۔ اور بازیں تو ہنچیں اسٹوڈنٹ ہم بوتگاں کہ آئینا مطلب لکھگ، وانگ و لکھگ آئینا نیاہتا بلوچی ءَ۔ تو ما آئینی دستانا ہما گونڈیں زاگانی حسابا۔ تو ما وتی آ اسٹوڈنٹانی ہما دستانا ہما وڑ گتا اور آئینا قلم دستا داتا اور آنی چی نبشتہ کنائینتا۔ اے ہما زاگ بوتگاں پدا ایشاں پوزیشن گتا۔ سر، ایشان وانگ ہمے بلوچی ظاہر انچکو سخت ہیں۔ تو ما گوشاں کہ بلوچی ہمے زبان انت تو اے باز ایزی ہیں، ہما آرا ایزی گراں، لیکن نوکیں جو اسٹوڈنٹ بنتے ہیں، جو آؤکیں شوق تو داراں، لیکن جب آ ایشی تہا ان ٹچ جب بوگے کوشش کرن تو آنا انچو لگی کہ اما مطلب ایشرا کرت نہ کناں یا ما ایشرا زرت نہ کناں۔ بازیں تو انچیں اسٹوڈنٹ ہم بوتگاں کہ مئے سما وتی سبجیکٹ چینج کنگ لوٹاں، لیکن ما آئینا ہما وڑ آہستہ آہستہ، آہستہ آہستہ آئینا